ТӀарикьатлизи кархуси адам дарили тавбура, далли сунезирад дакӀибти балагартазивад чи пашманра кайубли, бусягӀят сунезир лерти далагарти секӀал датесра кьас-кавалли дирезартули кархуси тӀарикьатлизи. ХӀякьикьатлизив тӀарикьатлизив хӀейрар итит, гӀур ихкьяйдали тавбура дарили, ихкьяйдали балагарсилизивадра чарухъи, гӀяхӀсиличи асра варили, Аллагьчи ваниличи багьандан асваралли, ахӀенси тӀарикьатлизив, хӀякьикьатлизив тӀарикьатлизив ветарар. Масала, ца чеди суратлизиб тӀарикьатла адам или, мурид или, амма хӀякьикьатлизив мурид ахӀен. Мурид ибсила мягӀна нуни гьалаб бучӀа кайса. Мурид бикӀуси саби Аллагьчи ваэс дигуси. Аллагьчи ваэс дигуси адамлис гӀямал агар саб, хӀялалдеш агали сегъуналра итаб Аллагьчи виуси. ХӀярамси беркала беркунси адамла итичибла аурси диъ селла мутӀабицӀахъу икӀар, жагьаннабла цӀали бацӀахъалли. Итала балга кьабулбирхӀябиру икӀар, итил хӀярамси секӀал беркунсила балга, итил хӀярамси ца кьацӀикунсила беркунси балга кьабулбирхӀябиру икӀар. Тавбура дарили, итил ваза чариубли, хӀялалдешра тӀалаббарили, тали Аллагьли гӀергъир Аллагь чевкархули виънила хӀяйзиб, истигъфарла хӀяйзир, ихтира дурри, ихтира. Илил гьанна далли гьар секӀал гьан кавшес бируси ахӀен, дургбируси ахӀен. Пикрикабарили, тӀарикьатлизив, гьалимали тӀарикьатлизи кархурси адамла мурад Аллагьчи ваэс дигуси ибси мурад саби. Аллагьчи ваэс дигуси адамли далли далагарти датес чеб саби. Ит датхӀяталли, ит Аллагьчи ваънилизивадли ит далагартани сай нукьсанкайру, чаркайру. Буриб сени хӀяжали, ити салбукабали. Салбуварна мягӀна кевкасили сунезиб лебси итит вайтӀа гьалаккарес асубирар. Аллагьли барси гьунчир вяшкайкӀес, цалисалра диргалахӀелкьес, цаличилра зулмуртахӀеркьес, сайра вяшкайкӀес гьариллис Аллагьли тавфикь кабараб. اللهم آمين.